أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. مانگ رەمەزان مبارەک بادە بان ئومەت محمد جميعاً، رووژی و نمازدان قەبول بوود إن شاء الله. یەک مەوضوعی مهم هەس لە مانگ رەمەزان، دائماً ئنسان گەرە مراعاتی بکەت، حرمەت شهر رەمەزان، یعنی مانگ رەمەزان حرمەی خوەی دیردن، خوەی گشت چشتی حرمات دیردن، خصوصاً حرمات کە ئیمام عەلی عليه السلام ئشت: الحرام حمى الله، فمن حام حول الحمى يوشك أن يقع فيه، یعنی حرام لای خودا سبحانه وتعالى وەک مەحمیە، ئەگەر تو لە دەور ئەی مەحمیە گڕ بخوەیت، روژ روژان کەفیدەت، یعنی شبهات، دائماً اجتناب شبهات کەیدن. فحرمەت شهر رەمەزان واجبە وەک شهر رەمەزان خوەی، وەک مانگ رەمەزان خوەی. حرمەگەی چەس؟ یعنی ئنسان، ئەو ئنسانە کە هەتک حرمەی شهر رەمەزان کەت، حتماً تجاهر بالفسق کردیە. وەک چوین؟ وەک دوینیدەی روژی نەگردیە، ئەیە یەک ئثمیگە. لەوە ئەعظمتر تێدە دەیشت لە وەردەم عاڵەم، لە وەردەم عاڵەم مثلاً نان خوەت، ئەو جغارە کیشت، ئەو چای خوەت، یعنی لەی مفطرات، ئەو مفطراتە خودا سبحانه وتعالى نایەسێنەو ئنسان اجتنابی بکەن، یعنی ارتکابی نەکەدن، ئەکل و شرب و جماع و بقاء على الجنابة و كذب على الله ورسوله، مجموعە مفطراتە. بعض علماء ئشن سەر نیەخیدە ژیر ئاو، رمس تحت الماء. ئەی مجموعە مفطراتە کە ئەکل و شرب، یانە خواردن و ئەی چشتەیلە گەرەکە ئنسان دویر بکەفد لەلی. دوینیدەی نە، خوەی هەم روژی نەگردیە والعياذ بالله، هەم هەتک ئەی حرمە کەدن. مثلاً سوال لە آیت الله سیستانی کەن، ئشنەی چەس، مثلاً ئەو کەسە، مثلاً جهار و افطار کەد، یعنی مثلاً تێدە دەیشت و چشت خوەدن لە وەردەم عاڵەمەگە و احترام مانگ رەمەزان نەگرد، ئشت یەکیگە لە ذنوب العظام، كبائر الذنوب. خوداش شهر رمضان، رمضان تعریفی ئەراد کەد، الذي أنزل فيه القرآن. چەنی عظیمە لای خودا، ئەی مانگە قورآن لەتی داوەزیایە. فمن شهد منكم الشهر فليصم. ئشت ئەو کەسە شهد منكم الشهر، یعنی كان حاضراً عند أهله أو شهد الهلال، یعنی مانگەگە دی. فليصم، واجبە صوم لەبانی. ئەوانەی معذورن، مثلاً مسافرە، ئەو مثلاً مەریض، فمن كان منكم مريضاً أو على سفر، حتی ئەوانەیش ئشت مثلاً افطار کردنە، ناوت بایدە دەیشت و اعلان افطار بکەی لە وەردەم عاڵەمەگە و هەتک حرمەی شهر رمضان دی. ئیسلام چەسن تو ئەگە متجهر بالفسقید والعياذ بالله. فدوینید دائماً ئنسان مؤمن، یعنی حالە حالەی نصح، مثلاً شخصی دوینیدن وەی شکڵە، یا بە ترە مجال نصح ئەگە لەتی بود، مجال کلمە لەتی بود، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تنهون عن المنكر. توینی وەلی قسە بکەیت. إلى جانب ئەوە گەرەکە قوانینیش بود، قوانین رادعە مثلاً بود. هەل کەسیگ مانگ رمضان روژی نەگرد، ریش بۆ ئەمر حاکم شەرعی تعزیری کەن، خو نەیل نەیلەوە، ئەگە بالغە و عاقلە. تعزیر چەس؟ حاکم شەرعی دوینیدە بزان وە گورەی وەضعی. تعزیر نەوعێگە لە عقوبەت، 10 دارە، 12 دارە دەنە لی تا روژی بگردن. تو هایدە ناو مجتمع ئیسلامی سەگە روژیش نەگردیرە، دیرە جهر بالفسق کەیدن، تیایدە دەیشت مثلاً لە وەردەم عاڵەمەگە جگارە کیشید ئەو چای خوەید. فالدولەیش لەیلا جانبی دیردن، مثلاً بعض مەطاعمیگ مثلاً ئشد ئەرا مسافرین، ئەو ئەرا ئەو کەسەیل نەخوەشن، روژی نەگردنە، ئەو مەطعمە گەرە مەستور بودن، گەرەکە لە پشت ستار نان بخوەن. چشتی نەت، جاران بی ئەی چشتە، چشتی نەت لە بەر مەطعمەگەی عاڵەم لە پشتی نان خوەن، ئەوانەی معذورن. فئنسان حەذر بود دائماً مانگ رەمەزان نریاس ئەرا عبادە، یا حەبەذا گشت ئنسانیگیش ئەگەر توێنێد وەگەڵ خوەیەو مانگ رەمەزان تەفریغ خوەی بکەد ئەرا عبادە، ئەرا روژیەگەی و قرائەت قرآن، قرآن بخوەنێد لێنەوە روایەگە ئشت: من تلا آية في هذا الشهر وكأنما ختم القرآن في باقي الشهور، یعنی یەک ئایەت لەی قورئان بخوەنید لەی مانگە، ثواب ختمەیگە لەو مانگەگان تر ئەرا، لێنە خوەی ربيع القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. إن شاء الله گشتدان دویر بوین لە هەتک حرمەی شهر رمضان، و إن شاء الله روژی و نمازدان قبول بود، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.